केस्तिटु भजन बारी, भोजन अनि भजन। भोजन इद शरीर तुन पाले, भजन जीव तुन पाले। भजन केसो इद भाग्यवंत गरी भजन पूजन, भाग्यवंत गरी भजन पूजन, भाग्यवंत गरी भजन पूजन, भाग्यवंत गरी भजन पूजन। भाग्यवंत गरी भजन पूजन, भाग्यवंत गरी भजन पूजन। अदेन लासे भाग्यवंतुलु मंतोर। इंजरे नेंडु भजन ताकले लागता, कीर्तन ताकले लागता, भजन कीर्तन अंत बातुर गा अंत भाग्यवंतुर गा। भाग्यवंत घरी भजन पूजन, त्याचे वाट पाहे रघुनंदन। भगवंताल। अरे, नागर भक्तले ना गुणगान किंते, ना भक्तले बगा गुणगान किंतरा का नाकुन उपस्थित आया लागर। म्हणजे बगा भजन, बगा कीर्तन ताकंता, अगा भगवंताल साक्षात मंतोर। इद माकुन विश्वास पाहिजे, विश्वास फलदायकम। भगवंत, बगा वोन कीर्तन, बगा वोन भजन ताकंता अगा ओर उपस्थित मंतोर, भक्तलकुन कापाडंतोर। आलिया आघात निवारिया। बारी भगवंतन भक्तन गरज मंता। भक्तल अनि अभक्तल फरक मंता। म्हणजे भक्ति केवोर अभक्तल। भक्तल, भक्ति किंतरो भक्तल। भक्ति किंतरो भक्तन करुम मंतरो वोनगा। आणि अभक्तल जरा लंग मंतोर। भगवंतल समदुरकुन सारको, पण भक्तल, अभक्तल कुन जरा अंतर इरंतोर। इंजेरे भगवंतल भक्तल आयना, मरटु, बान आयना, एकनिष्ठ भाव तिथे वासुदेव सर्वकाळ। उन्दी निष्ठ तर भक्तल आया लागा। इंजेरे संसार तगा वातटु, संसार कीले लागतटु, संसार नाशिवंतल आंदु, पण नाशिवंतल संसार तगा माकुन भगवंतलु, इद मानव जन्म सुरुत सीता काडित कवोन बडगुर उपकार मंता मापुरु। उन्दी ते पितृ ऋण, उतड़ा, नेन खंड के लागते पितृ ऋण, बाबन ऋण आंदु, बय बाबन बाकी पीसी वातट मरटु। वो स्वतः के वोना, वोना आत्मा तुन शांति पुटाना, वोन चोकोट आयना इतके मा टीतल काम कियाना, बातलो, उतड़ा नेट कीत टीतल। बते हिंसा कीवल सिले, अहिंसा परम धर्म, मायनन धर्म बतल आंदु, बते जीवत हिंसा कीवल सिले, अद मायनन धर्म आंदु। आनी अद हिंसा कीवक नेन बातल सात्विक भोजन किसकुन वास्ते सूत्र कुन सीते भाग्यवंत लायर गुरु। इंजरने नेटा सदा पूजा तगा भाग्यवंत ला काम आंदे, इंजरे वोन पीठ पुटल कुळी कन्या पुत्र होती जे सात्विक, तयाचा हरिख हर्ष वाटे देवा, भगवंतन गर आनंद वाटे मंता। बारी, इतर बादल काम कीते, बारी, बाबन ऋण आंदु, बाकी आंदु। बय बाबन पीठ पुटवाले कांडी बारी, बोन मुरकुन दुख सी लेके सुख मिले। सुख सियाना के दुख सियाना। सुख सियन लासी बाबन, अनि बयनो, ओर कांडीर पुटांतेर, ओरकुन सुपुत्रलिर इंतेर। दुख सीवलीर वो, बतल इंतेर वो, दुष्ट पुत्रलीर। दुख सीवलीर, बय बाबन दुख सीवलीर। इंजरे बय बाबन सेवा कीतत काड़ी कीतक पांडुरंग पंढरपुर त्रपो, इटका फुर वासी निलतोर आनी वर भक्तन पूसके लागतोर, भक्ता रे भक्ता, नन नीवा रोन वातोन रा, नीक भेटी सियन लासे तो ना, निमय नागा वायना पन ननई नीगा वातोन। बारी, इतके निम बय बाबना भक्ति कि अद नावाई भक्ति आंदु। इंजर बय बाबन भक्ति कीतोर वरु भगवंतन भक्ति कीतपे। इंजर भगवंतन वोन दर्शन। सिंगारे आल्यानो संसार, भंडारी सिंगारे आल्यानो संसार, भंडारी सिंगारे आल्यानो संसार, भंडारी सिंगारे आल्यानो संसार, भंडारी सिंगारे आल्यानो संसार। पंढरी सिंगारे आल्यानो संसार। पंढरी सिंगारे आल्यानो संसार। पंढरी सिंगारे आल्यानो संसार। पंढरीसी जा रे आलेनो संसारा, संसार तक वातट के। अदेन लासे बतल इंतरु, पंढरीसी जा रे आलेनो संसारा, दीनाचा सोयरा पांडुरंगा। सोयरा बोर आंदु। इद मावा ना आता लाक्सी मंते जन समझे वोड़की तेंटे के सोयरेली दांतटु, सोयरेली दारेली मावा वोड़की तेंटे के। वड़की तेंटे के सिल बताइ सिले। इंजरे, इदु सोयरा दारेन नात्या तूटे मायवल आंदु। उंदी दिवस इद नाता तुटे मायंता, पण अद नाता तुटे मायवल आयो। इंजरे, मीकुन काय का जोड़कि जिव्यांतोन, उंदी जोक पंढरपूर सोंटू, पंढरपूर बोता आंदु। भू वैकुंठ पंढरपूर, भू वैकुंठ। भूमुत पोरो वैकुंठ, बदु पंढरपूर। इंग बोरे तेरे, मिरट वैकुंठ सोंजी मतिन वैकुंठ। इंके माके भाई बगा काका, स्मशान वाटिंग दोरतेर, वैकुंठ, मता वैकुंठ धाम। वैकुंठ धाम, वैकुंठ धाम। सातेके पोरो वैकुंठ धाम इदांतेर। पण अदे गवर्नमेंट स्कीम पेस्ता, वैकुंठ धाम मंजूर कीतेरे। इंग समदिर काका ढूंढसियानाकी। मावरती मिस आंतेरे। तेरे अदे धाम कीतेर बारितेके, अद लासुन वोसुन विश्रांति येती सींतेर। जरा से। हाँ। इंजरे, अदु सोडिता इंग, अद लासु नगटाल जीवात्मा पिस सोडिता, अद लासुन बतल कीते तेरे बतल कींती। पण आखिरीता संस्कार इंजरता। मायनन 16 संस्कार मंतां। जन्म तगटाल सायनालवीर 16 संस्कार। ते आखिरीता संस्कार आंदु, तन येर मेयंतेर, कपड़ी कोरसींतेर, आनी नालवीर खांदाकुन पिसकुन सारी कींतेर। ये समदे नालवीर खांदा कुद्वलके आंदु उंदी दिवस। बहु, ये समदे टुक मकट सूड़सेर मंताके, उंदी दिवस नालवीर खांदा कुच्चकुन सड़ील आंदु। पण टाइम मंता वेकना, बस कयो, अदोड़ा टाइम गिर बरोबर ठाउक सिले। सिले। कोण दिवस कैसा येईल कोण जाणतो। बांधी बातल वांता बोर जाने मातोर। इंजरने फसकी सोनवल आंदटू। बगन सोतेक यात्रातुन सोतेक नन यात्रा दांतोन। नन दिल्ली दांतोन। नन पंढरपूर दांतोन। रोतेरकुन वेहांतोर, रोतेरकुन करुमनेरकुन वेहांतोर। आनी नाटनेरकुन वेहांतोर, चुटालकुन वेहांतोर, नन सोंजी वांतोन इंग मा रोतेक सोड़ा जरसी निगरानी। हाँ। मला आखिरीतुन बगा वेहांतोर। आखिरीतुन। बगन सिले, गुपचुप। बत्ता फसी किसी सुत्तोर, बत्ता फसी कीवल आंदटू दिवस मराटू। बेस्तिटू। फसी की सोनवले, पण बहान मंदना ते कर्म शिकिन करियना मराटू। इंजरे, पंढरीसी जा रे, आलेनो संसारा, दीनांचा सोयरा, समदिर दीन दुखलोर सोरियल आंदुर बोरु, भगवंत। समदिरो सोरियल दारल आंदुर बोर। इंजर पंढरपूर संतना माहेरान, माहेर तिक सेडिमी। मावा गिर सेडिमी आंदु। संतना सेडिमी मावा आयो। इंजर मराट गिर दायना। बारितेके तेना भरोसा सिल्ले। मीके रैतु बंधु पुटंताकी। पुटो, हिके। महाराष्ट्र आयो की। पुटंता। इंगे रैतु भरोसा वाता। अद बंद सुड़िता। भरोसा इरना। जादा पुटंता। आ भरोसाता कोत्तंग इरना। अनि पंढरपूरतुन जोको सोंजी वायना। केंस्तिटू। आगा सोत्त बरोबर बोन बोन सूड़किटू। सुंदर ते ध्यान उभे विटेवरी, करकटवरी देवोनिया, करकटवरी देवोनिया, कर बारितके तेना भरोसा सिले, येता पोपटा दातना क्षणभंगुर। इंजेरे संत शिरोमणी जगद्गुरु तुकाराम महाराजना येत्ता नालुंग चरण अभंग आंदु। क्षणक्षणा हाचि करावा विचार। क्षण क्षणतुन मावा आयुष्य सोंजेर मंता। बेके सोंजेर मंता? मावा आयुष्य कटे मासेर मंता। अनि बतल तिंजेर मंता मावा आयुष्यतुन, उंदी पगलु उंदी रात्रि। पगलु रात्रि बतल तिंजेर मंता, उंदी पियाल उंदी रात। तिवसेर मंता, मा आयुष्यताल कटे मासेर मंता। वाड़े मासेर मंता? सिल्ले। वाड़े मासेर सिल्ले, कटे मासेर मंता। तर मराट बेके सोंजेर मंताटो? मावा निज धाम नेके। बेगतल वाताट? सेडमितल वाताट, मा रोन सोंजेर मंताट। सेडमी म्हणजे जन्म, मृत्यू म्हणजे मावा रोन। म्हणजे मा जन्म नाटनाल मृत्यू नाटे सोंजेर मंताट मराटू। येवकट, उंदी दिवस येव्वल मंता। अदन लासी प्रत्येक मायनन भावना पातल पाले। अदन लासी बये बाबाना सेवा किमटू। नव युवक मन किरते, नव युवतिक मन देखते। बये बाबाना सेवा, भगवंतना सेवा। इंजा तन पवित्र सेवा से, मन पवित्र हरि भजन से, धन पवित्र दान से। धनम कमाई कीति, बतल कीकिटू? बतल कीकिटू? सत्कार्य तगा, शुभ कार्य तगा, मंगल कार्य तगा, देव कार्य तगा खर्च किमटू। भगवंतल तन नोंद किसि इरंतोर। बगा, टिप्पन वारसिनंतोर ओना डायरी तगा। इंजा पुण्य काम कीतेके भगवंतना ब्यांकनगा बैलेंस। बोना? भगवंतना ब्यांकनगा बैलेंस पुण्य खाता, मा पुण्यता आगमन आंता। इंजरने, इद पुण्य मा यंबड़ वायवल मंता, मा पजे वायवल मंता, माकु सुख सी पालेके, मानयन बतल पाले, सुखासाठी करिसी तळमळ। समदे सुखना साधन मंता वरकुन, बतल पाले, नाक सुख सिले, नाक सुख सिले। हाँ। सुख मतेक मायनल बतल कियाना? सुख मतेक बतल कियाना? सुख मतेक मजाते मंदाना। सिले। मजा इंदवाल उंदी दिवस सजा आयवाल मंता। केंस्तिटू? वरोना सजा आंता, वरोना मजा आंता। हेती इरोटो। वरोना सजा, वरोना मजा, वरोना मजा आतेक वरोना सजा। आयामुचुक मन्नो। इंजरने बोड़ाय जीवातुन सजा सीमटू। आनी मजा येतमट। विठ्ठला, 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 विठ्ठला।